هلا السيارة راح تيجي تاخذها. يا الله، بس بعد. من اضربك انت؟ دور الراكب، من دور يمشي منو؟ الف الحمد لله على السلامة. لا، من جوا. صور الرتل، صور الرتل. الرتل، الرتل. يلا، تمشي. كنا عيال ديرة وعيال. صلى على الشريعة قدام. ايوه، يعني انتوا.